Pemuda-pemuda dari Raya 5, kita sama-sama supaya kita keluarkan material cepat. Terima kasih. Kami ini keras. Kami ni keras.